Ih, ke mana pegawaiku ini? Kamma sering kurang se're pegawaiku ini, kemae se're ini? Benci kurang deh. Kenapa dua orang ji ini? Mana teman yang satu ini? Di mana temanmu satu? Anu, Bos, katanya tadi pergi bedeng ketemu sama saudaranya. Oh. Saudara kembarnya bedeng. Tidak bisa begitu, karena kamu kerja ini. Kita jalan ke sana tadi tuh, Bos. Oh. Sana, Bos. Apa nu bikin di situ? Kerja ko kah? Tunggu, Bos. Kasih makan dulu saudaraku. Makan moko dulu nah, saudara, nah. Mau dulu kerja di sana nah. Na panggil ka bos ka. Bos ka koro-koroang ini. Makan moko dulu. Kenyang-kenyang. Kenapa ki, Bos? Dari mana ko? Ini beli dulu rokok. Dari kasih makan saudaraku, Bos. Oh iya, pi beli dulu rokok. Oh, tunggu di. Iya, iya. Telepon bapak dulu. Tunggu dulu paeng nah. Minta dulu sama bapakku nah. Oke, oke. Pergi ambil rokok nah. Oke, Bos. Iya. Teleponku masuk. Halo. Berhenti ma jadi manajer. Lebih suka ka kerja begini ya. Iya, sudah mi. Woi, timbang ini deh. Jadi, nah, jadi seimbang sini. Iya, ambil mi paeng. Baru angkat ki paeng sendiri. Iya, halo. Iya, ada mi pesanan ta ini. Jadi semua mi. Iya, iya, iya. Iya, iya, sudah mi, Pak. Iya, iya, iya. Oke, iya, iya. Pak, uang ta dulu 5 miliar, mau beli rokok. Banyak sekali itu kalau 5 miliar na rokok ja. Mau ko buka toko kah? Cepat mi, Pak, temanku minum di sana. Pi di rumah, pi ambil ki di atas plafon ka. Ada kusimpan itu di situ. Ambil mi di? Iya, ambil mi. Samping nak koi kah? Iya, iya. Ajudan? Woi, Ajudan. Sallo kamma ko nau. Kita kau nau, e. Ededeh. Tunggu dulu, Bos. Banyak sekali tas kubawa ini, Bos. Ada dah, Bos. Tunggu dulu, Bos. Ada di tanganku, Bos. Ya, Bos. Terus sana, Bos. Lamari seperti ini. Ih, keren-keren tawwa lamari. Keren tawwa. Bagus ki ini, Bos. Bagus. Jati lagi. Pak, Pak. Yang buat lamari ini, Pak, siapa, Pak? Ya. Yang buat lamari ini siapa? Saya, Pak. Oh, bisa nggak ketemu dengan bos, Pak? Bisa ji, Pak. Oh, iya. Bisa panggilkan dulu? Iya, tunggu di. Iya. Bos! Bos! Oh, Bos! Kenapa, Gumbang? Berteriak, atau mau menete? Ada cari ki, Bos. Orang dari kota. Iya, siapa? Kita yang buat ini, Pak, lemari semua? Iya, iya, sama anak buahku, ya. Oh, tabe, kenalkan, Kak. Iya. Saya Ray dari kota, ya. Oh, iya, iya. Rencana saya mau join sama kita dulu ini, Pak. Oh, iya, iya. Kenapa kita? Ada anu, Pak, ajudanku. Ajudan ta ini luar biasa juga saya lihat. Banyak sekali tasnya. Penjual tas kayak ini kah? Bukan, Pak. Kebetulan ini semua isi dalam tas uang untuk mau beli sebagian lemari ta, ya. Bisa kah sekarang lihat-lihat anu ta, Pak? Lemari ta? Bisa, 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 bisa. Iya, apa ini, Pak? Iya, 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 iya. Ini semua bagus ini. Ini ada lapisan emasnya ini. Oh, iya, iya, iya. Iya. Kalau yang ini ada lapisan peraknya ini. Bagus, Pak. Iya. Kalau yang sana, Pak? Bisa lihat? Oh, iya, bisa, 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 bisa. Ini juga, Pak. Ini bagus ini. Ajudan, bagus ini. Iya, bagus ini. Bagus ini, Pak. Bagus ini. Ini, Pak, bagus sekali ini. Tapi ada lebih bagus lagi daripada ini, Pak. Oh, bisa lihat, Pak, barangnya, Pak? Bisa, bisa, bisa. Ones, sini dulu. Iya, Bos. Kenapa, Bos? Ini, Bos. Lemari bagus, e. Bisa bicara juga, bisa dibawa di jalan-jalan juga. Ka orang tawwa ini, Pak. Bukan lemari. Pak, lemari ini, lemari dua pintu ini. Pintu ini? Iya. Jatuh ji, ya? Iya. Bagaimana, Ajudan? Iya, Pak. Bisa jadi? Iya. Ya, baiklah. Bos, tega ta, Bos. Dijual ka. Iya, anu dulu, jadi dulu, lah masih beres, lupa kamu. Kalau begitu kita duduk dulu, baru kita cerita masalah harga. Oke. Kira-kira budget yang kita perlukan itu, Pak, berapa, Pak? Maksudnya, Bapak? Harga per satuan lemari ta kita lepas. Kalau yang lemari yang belum jadi kasih macam begini, mungkin sekitar 1 juta lebih, Pak. 1 juta. Iya. Bisa sedikit tipis, Pak, harganya, Pak? Wah, itu terlalu murah itu. Karena kalau di kota itu, Pak, paling mahal itu dia jual 4 juta sampai 5 juta, Pak. 4 juta, ya. Iya. Karena di sini tuh mau juga dibilang pabriknya lemari di sini. Oh, iya, iya. Iya. Makanya, Pak, saya tertarik. Di Leko Caddi. Makanya saya tertarik untuk melirik barang Bapak. Iya. Jadi ya, saya deal, Pak, untuk bisa bisnis dengan Bapak. Oke, oke, oke. Ajudan! Iya, Bos. Ada, Bos. Ajudan, sebentar kalau kita pulang ke kota, langsung transfer uangnya Bapak ini 50 juta, ya. Oke, Bos. Kalau begitu, Pak. Oh, iya. Saya pamit dulu, Pak, di. Iya, iya, terima kasih banyak. Mudah-mudahan, Pak, bisnis kita berjalan lancar, Pak, di. Iya, amin, amin. Iya, iya. Babar, itu angkat lemari satu nah, karena Ajul yang bawa mobil sebentar. Oke? Itu lemari itu, angkat itu, angkat sendiri mi nah. Oh, yang masuk, Bos, sendiri angkat ki, Bos. Tega, Bos. Tega ini, Bos. Bos, tunggu, Bos. Bos, tunggu, Bos. Bos, tunggu, Bos.